ते तुस दिक्खा, नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। कल असें इस केह्ड़े प्रोग्राम च अखनूर दे एमएलए डाक्टर मोहन लाल भगत, जेह्ड़े पूर्व एसएसपी न, उʼनेंगी सद्दे दा। ते उंʼदे कन्नै असें जिन्ने बी अखनूर दे सवाल हे, उंʼदे असें उंʼदे कोला जवाब लेआ। उʼनें अश्योर कीता और वादा कीता कि जेह्ड़े जेह्ड़े मुद्दे तुसें चुक्के न, एह् अगली बारी स्टूडियो च आने कोला पैह्लें आखा, इंʼदा अगर कम्म नेईं लग्गे दा हो ते मिगी पुच्छेओ, ते होर जेह्ड़े कोई मुद्दे तुंʼदे हैन, तुस अपने कोल नोट रक्खेओ ते मेरे तक पजाओ, ते जदूं में दोबारा आवांगा ते उसलै में दोबारा ओह् करांगा। एह् अज्ज असें जेह्ड़ा लाइव करना हा हून इस्सै केह्ड़े मुद्दें पर, पर में अज्ज इक होर अपील करनी ही। में तां इस करियै अज्ज कंप्यूटर पर नहीं बैठेआ, तुस मिगी लाइव च गै सवाल अपने भेजो। केई बारी केह् होंदा कि में लाइव करा दा होआं ते तुंʼदे सवाल आई जान, में मोबाइल कोल रक्खे दा इत्थै, ते कन्नै कन्नै में दिक्खी लैना कि केह्ड़ा केह्ड़ा बंदा कुत्थूं सवाल करा दा। ते ओह्दे कन्नै केह् होना कि असें आपूं बिच्चें जुड़ी बी जाना इक दूए कन्नै, पता बी लगदे रौह्ना कि केह् केह् पुच्छा दे न, ते ओह्दे कन्नै तुंʼदे सवालें दे जवाब जेह्ड़े न, ओह् कन्नै कन्नै में देई बी लैने। एह् में कोल रक्खी लेदा इस्सै करियै फोन इत्थै। जेह्ड़े जेह्ड़े बी कोई औङन सवाल, ओह् कन्नै कन्नै बी बोलने, जेह्ड़े रेही जाङन ते फिर कल आह्ले प्रोग्राम च बोली लैने। ते वीडियो जेह्ड़ा तुसें में आखना तुसें भेजना ऐ, ओह् तुस भेजो, फोटो बी भेजो, वीडियो बी भेजो। जेह्ड़ा एह् कैप्शन दे बिच इक मोबाइल नंबर ऐ ना, ओह् व्हाट्सएप नंबर ऐ, ओह्दे पर भेजना। कल इक मिगी इक मेरे सज्जन बेली फोन करा दे, आखा दे कि में इस केह्ड़े व्हाट्सएप नंबर पर कॉल करां, ते असें उसी आखेआ एह् खाली वीडियो भेजना ते फोटो भेजना ते अपने मुद्दे भेजने आस्तै। खैर चलो, अज्ज शुरू करने आं। अज्ज त्रै बड्डियां खबरां न जेह्ड़ियां सानू खौड़ दे लोकें भेजी दियां। पैह्ले मुद्दे जेह्ड़े ओह् त्रै पूरे होई गे न। ओह्दे च खौड़ टू ठाकरा जेह्ड़ा ऋषि कॉलोनी ऐ, ओह् ब्लैक टॉपिंग शुरू होई, ठाकरा टू ऋषि कॉलोनी। दूआ होई गेआ जी एह् दरगून टू बज्जरें दा मेन रोड जेह्ड़ा ऐ, इत्थै बी ब्लैक टॉपिंग होई। ठंडी चोई टू सैंठ, इत्थै बी कम्म लग्गी गेआ। ते सेरी पापड़ टू कबीला, इत्थै बी कम्म लग्गी गेआ। चार जगह दा कम्म जेह्ड़ा ऐ कल्ला परसू दा शुरू होई गेदा। ते दो जगह होर न मैरा मांदरा च, उत्थै बी कम्म अज्जकल च लग्गने आह्ला। पर जेह्ड़े मुद्दे आवा दे न असें चुक्कने न, जेह्ड़े जेह्ड़े कम्म होई जाङन ओह् बी तुसें दसदे जागे अस। तरसेम लाल होर न, सानू एह् भेजे दे न, तरसेम लाल, अजीत राज ते हेमराज। एह् आखा दे पंचायत नथल खड़ा बल्ली 150 दे करीब घर न, ते इत्थै टावर निं ऐ। ते एयरटेल गी केई बारी लिखेआ, ते पैह्ले बी एह् डिमांड आई दी ऐ, ओह् लैटर बी ऐ साढ़े कोल कि जेह्ड़ा एयरटेल गी लिखे दा ऐ। तुंʼदा विधायक साहब कोल ते मुद्दा पुज्जग, लेकिन में कोशिश करङ कि एयरटेल आह्लें गी अस आपूं गै थुआढ़े आह्ला लैटर पजाचै। उʼनें आखचै भी तुस अगर इक बारी सर्वे तुसें करी लेदा ऐ, ते इक बारी जाइयै उत्थै दिक्खो, ओह् केह् आखदे न। अंकुश शर्मा होर न, पंचायत मल्ला गां, ग्रां पुखरनी, इत्थै बी प्रॉब्लम जेह्ड़ी मोबाइल नैटवर्क दी ऐ कि इत्थै नैटवर्क दी प्रॉब्लम आ दी ऐ, ओह् आवा दा निं ऐ। गोपाल शर्मा होर न, एह् आखा दे मुलाजमें दे ते पैंशनरें दा जेह्ड़ा मैडिकल अलाउंस ऐ ना, एह् 1/4/2020 थमां अजें तोड़ी बधेआ निं ऐ। ते लद्दाख जेह्ड़ी यूटी ऐ, उʼनें बधाई ओड़ेआ। ते साढ़ी जेह्ड़ी स्टेट यूटी ऐ जम्मू कश्मीर, हून इत्थै सरकार बी बनी ऐ, ते इʼनें मुलाजमें ते पैंशनरें दा मैडिकल अलाउंस निं बधाया। एह् गोपाल शर्मा हुंदी डिमांड जेह्ड़ी पैह्लें बी इक बारी आई ही, ते इʼनें हून आखेआ कि हून ते सरकार बनी गेदी ऐ, ते तुस एह् मुद्दा जेह्ड़ा सरकार तोड़ी पजाओ कि मुलाजमें दी जेह्ड़ी पैंशन ते मैडिकल अलाउंस ऐ, एह् बधना चाहिदा। ओह्दे बाद च इक होर तरसेम लाल होर न, एह् लिखा दे न, पनाया टू नाबला, बाया लाले दा छप्पड़। एह् जंगलात विभाग ने कोई इशू बनाए दा उत्थै रोड दे बिच, फारेस्ट क्लीयरेंस निं थ्होआ दी। ते मंत्री सतीश हुंदे अग्गें अपील करो कि ओह् फारेस्ट आह्लें कन्नै गल्ल करन ते एह् जेह्ड़ा पनाया टू नाबला, बाया लाले दा छप्पड़ जेह्ड़ा रोड ऐ, एह् त्यार होई जा। प्रमोद जी न जम्मू तों, एह् लिखा दे न कि जिʼयां जीएमसी आह्ले अपनी शिकायतां नोट करवाने आस्तै जगह जगह नंबर पब्लिश कीते दे न। एह् बड़ा स्हेई सवाल जे, और एह् मुद्दा बड़ा अच्छा ऐ। एह्दे पर सारें गै लोकें जेह्ड़ा एह् कम्म करने पौना ते प्रैशर बनाने पौना अपने अपने एमएलए पर ते सरकार पर बी कि जीएमसी आह्लें जिʼयां शिकायतें आस्तै नंबर पब्लिश कीते दे न, इʼयां गै फूड सप्लाई, पीडब्ल्यूडी, इलैक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, क्योंकि लोकें कन्नै जुड़े दे डिपार्टमेंट ऐ, इʼनें बी नंबर पब्लिश करने चाहिदे न फूड इंस्पैक्टर दे, एडब्ल्यू दे, एक्सीएन दे, बिजली दे ते पीडब्ल्यूडी दे ते फूड सप्लाई आह्लें दे, टीएसओ दे, कि अगर कुसै गी प्रॉब्लम ऐ राशन कार्ड दी जां राशन दी दिक्कत ऐ, बिजली दी दिक्कत ऐ, ते उस केह्ड़े नंबर पर शिकायत करन। एह् बड़ा अच्छा मुद्दा ऐ, एह् होना बी चाहिदा कि सारे लोक जेह्ड़े न एह्दे कन्नै फिर पता बी लग्गी जंदा। दूआ प्रवीण कुमार होर न, एह् लिखा दे न कि ज्यौड़ियां टू पलां आह्ला रोड जेह्ड़ा ऐ, एह् बड़ा ज्यादा खराब होई गेदा ऐ, इसी ठीक कराने दी जरूरत ऐ। बलविंदर शर्मा ने एह् लिखा दे न कि ग्रां खलका नथल रोड, एह् सिर्फ ब्लैक टापिंग करनी ऐ, 500 मीटर रोड ऐ, एह्दी ब्लैक टापिंग जेह्ड़ी ऐ जल्दी कोला जल्दी करवाई ओड़ो। एह् रोड बने दा, सिर्फ ब्लैक टापिंग ऐ, 500 मीटर दी अगर होई जा ते लोकें गी सुविधा न्हाड़ी मिली जाग। फिर बाबे दा तलाऽ तू पवन कुमार शर्मा होर न, मेरे गै नांऽ राशि न, एह् आखा दे एनुअल ट्रांसफर ड्राइव चलानी चाहिदी, ताकि जेह्ड़े दो दो त्रʼऊं त्रʼऊं सालें दे मुलाजम जेह्ड़े कुतै लग्गे दे न, ओह् जोन 5 च निं आन। एनुअल ट्रांसफर ड्राइव जेह्ड़ी ओह् हर डिपार्टमेंट चलाए, ताकि रोटेशन होंदी रʼवै एम्प्लाइज दी। एह् बी अच्छी गल्ल ऐ। ओह्दे बाद च मंगीश शर्मा होर न अखनूर तू, एह् लिखा दे न कि ग्रां अंबारां जेह्ड़ा ऐ, इसी हेरिटेज बनाया जा। एह् विधायक जेह्ड़े अखनूर आह्ले न, मोहन लाल हुंदे कोल उʼनें अपील कीती ऐ कि अंबारां ग्रां जेह्ड़ा ऐ, एह् बड़ा, उत्थै बुद्धिस्ट ओह् लब्भियां न, उत्थै काफी जगह बनी दी अच्छी। ओह् चांह्दे न कि इसी हेरिटेज घोशत करने आस्तै असैंबली कन्नै गल्ल कीती जा, एह्दे पर होर ज्यादा जेह्ड़ा जिन्ने बी न्हाड़े पर कम्म होई सकदे न, ओह् कीते जान, ताकि एह् हेरिटेज जेह्ड़ा, एह्कड़ा पूरा ग्रां जेह्ड़ा, इसी हेरिटेज बनाया जाए। एह् अच्छा मुद्दा ऐ बी, क्योंकि अखनूर दे बिच टूरिज्म बी बधग एह्दे कन्नै। ओह्दे बाद च संदीप बंदराल होर न किश्तवाड़ तू, आखा दे कास्तीगढ़ दे बिच, डोडा किश्तवाड़ दे न, कास्तीगढ़ दे बिच केवी स्कूल होना चाहिदा। लोकें दी डिमांड ऐ कि इस इलाके च अगर केवी स्कूल होई जा ते बच्चें गी पढ़ने दी थोह्ड़ी सुविधा उत्थै होर लब्भी जाग। जगदीश राज होर न, आखा दे सुंगल च कारला म्हल्ला ऐ, ओह्दा रोड खराब ऐ, एह् अखनूर दा गै इलाका पौंदा। ओह्दे बाद च मेरे ख्याल च कोई इक डिमांड इद्धर बी आई दी ऐ कि एह् डिमांड ऐ, एह्दे च थोह्ड़ी दिक्कत आई जंदी ऐ मोबाइल दे बिच ना। एह्, हां, एह् लिखा दे बी सर, पीडीडी दा जेह्ड़ा मसला ऐ, ट्रांसफार्मर दा मुद्दा, एह् विक्की सूदन होर न कि पीडीडी डिपार्टमेंट ने जेह्ड़े ट्रांसफार्मर लाए दे न, जिस इलाके च रौह्ने आह्ले न विक्की सूदन होर, कि उस बक्खी ज्यादा ध्यान दित्ता जा, ट्रांसफार्मर दी जां वोल्टेज बधान, ताकि लोकें गी बिजली बराबर लब्भी जा। एह् इक लाइव दे बिच कमेंट आया। अस चाह्न्ने आं कि तुस कन्नो कन्नी कमेंट करो, ते पता बी लगदा रौंह्दा कि किन्ना किन्ना लोक जेह्ड़े साढ़े कन्नै जुड़े दे न ते कुत्थूं कुत्थूं दिक्खा दे न। ओह्दे बाद च मुनीश शर्मा होर न, एह् लिखा दे न कि माता पन्नी ग्राई जेह्ड़ा मंदर ऐ ग्रां लैह्र दे बिच, एह् 2022-2023 च जेह्ड़ा बैक टू विलेज प्रोग्राम होया ते उत्थै इक जेह्ड़ा टीम गेई ही, उस टीम कन्नै गल्ल कीती ही। एह् मनीष शर्मा ते एक्स सरपंच विजय शर्मा होर एह् भेजा दे न कि अदूं असें उंʼदे नाल गल्ल कीती ही कि इत्थै डेवलप कीता जा इस मंदर गी, इस मंदर गी काफी अच्छी डेवलपमेंट होई सकदी ऐ इस कड़े इलाके च। ते असें उंʼदे कन्नै गल्ल कीती ही अदूं, एह् मुद्दा चुक्केआ हा, डिमांड रक्खी ही, बैक टू विलेज जेह्ड़े अधिकारी आए हे, पर होया कक्ख निं अजें तोड़ी। अस चाह्न्ने आं कि इसी डेवलप करने आस्तै इस कड़े मंदर गी जेह्ड़ा ऐ उत्थै थोह्ड़ा सरकार जेह्ड़ा ध्यान देऐ। ओह्दे बाद च कुलवंत सिंह होर न, एह् अखनूर दी गल्ल करा दे न। एह् आखा दे विधायक साहब कल तुंʼदे कोल आए दे हे, उʼनेंगी एह् चीज पुच्छेओ दूई बारी कि 3000 कोला ज्यादा डेली वेजर जेह्ड़ा पीएचई च अखनूर सब डिवीजन च ऐ, उंʼदे बारे किश सोचो। बचारे दस्सें दस्सें सालें दे लग्गे दे न, ना उंʼदियां तनखाह बधदियां ते ना उʼनेंगी परमानेंट कीता जा दा। एह् बी मोहन लाल हुंदे कन्नै गल्ल करगे, अस एह् सवाल पजागे जरूर उंʼदे कोल। फिर संजय कुमार होर न, एह् लिखा दे न, सुंगल च 25 साल तू बंडेयाल म्हल्ला ऐ, उत्थै रोड गै निं ऐ, रोड मतलब कि इʼयां लीकर गै पेदी, इʼयां कच्चा रस्ता जेह्ड़ा, ओह् चांह्दे न कि इत्थै बी रोड जेह्ड़ा पक्का जेह्ड़ा ब्लैक टापिंग आह्ला बनना चाहिदा। यशपाल होर लिखा दे न, कठाड़ तू पैतरा एह् रोड 2005 च बनेआ हा, अजें तोड़ी पूरा निं होआ। ते एह् बी विधायक साहब एह् ध्यान रक्खो कि कठाड़ तू पैतरा जेह्ड़ा रस्ता ऐ, अगर 2005 दा बने दा हून ते खस्ता हालत होई गेदी होनी ऐ, उस रोड गी बी पक्का कीता जा, क्योंकि लोकें दियां उम्मीदां तुंʼदे पर न। 10 सालें बाद चुनाव होए न, हून तुस सरकार च आए ओ, भाएं विपक्ष च गै ओ, लेकिन एमएलए दा अपना फंड होंदा, ओह् कराई सकदे न। ओह्दे बाद गोपाल कृष्ण होर न, इंʼदा इक मुद्दा ऐ कि जेह्ड़े कंट्रैक्चुअल एम्प्लाइज न, एसआरओ 255 जेह्ड़ा जेके सिविल सर्विस स्पेशल जेह्ड़ा पेंशन स्कीम ऐ, एह् स्पेशल प्रोविजन जेह्ड़ा एक्ट ऐ 2010 दा, ओह्दे तैह्त इʼनेंगी परमानेंट कीता जा। एह् ते पैह्लें बी असें इक बारी, इक होर बी कुसै दी मैडम दी डिमांड आई कि कंट्रैक्चुअल एम्प्लाइज जिन्ने बी हैन, उʼनेंगी इस एसआरओ 255 दे तैह्त उʼनेंगी परमानेंट करी देना चाहिदा, ताकि इʼनें लोकें गी नौकरी आस्तै कोई ज्यादा परेशानी नेईं होऐ। ओह्दे बाद च कुलदीप कुमार होर न, एह् लिखा दे न कि चनाब रिवर जेह्ड़ा ऐ, एह्दा चैनलाइज कीता जा, एह् मुद्दा असैंबली च चुक्केआ जा चनाब रिवर दा। इक होर मिगी लगदा कि आया ऐ, एह्दे च ना थोह्ड़ी जेही दिक्कत आई जंदी ऐ मोबाइल दे बिच। ओह् दिक्खो, हून ओह् चली गेआ पिच्छे। एह् थोह्ड़ा जेहा टैक्नीकल चीजां न, कंप्यूटर पर गै बौह्ने पौना, मिगी लाया स्हाब, मिगी कल। एह् मोबाइल शोबाइल जेह्ड़े च ना, एह्दे च घट्ट गै लभदा बाद च। एह् दिक्खो, हून परतियै गुआची जा दा जे। ते हून एह् सिस्टम होई गेदा सारा कि मोबाइलें कन्नै कम्म निं चलदा, कंप्यूटर पर बैठना पौना। मुद्दे तुंʼदे ते साढ़े कोल आवा दे न, दो, त्रै, चार आए न, लेकिन हून एह् जी इत्थूं निं पढ़ोंदा, जेह्ड़ा कुसै दा आया, जेह्ड़ा कल गै जवाब देङ में, क्योंकि इत्थूं निं पढ़ोई सकदा। एह् कंप्यूटर पर बैठ के बड्डी स्क्रीन पर ते फिर गै पढ़ोना। ओह्दे बाद च जी गोपाल कृष्ण हुंदा होई गेआ, ओह्दे बाद कुलदीप कुमार होर न, इʼनें मुद्दा चुक्केआ जेह्ड़ा चन्हाब दा, रिवर दा जेह्ड़ा मुद्दा ऐ। एह् मेरे कैमरामैन दस्सा दे कि मेरे आह्ले मोबाइल च दिक्खी लैओ। ते एह् ते में बोली ओड़ेआ, विक्की सूदन हुंदा मुद्दा ऐ, एह् में दस्सी ओड़ेआ कि राह दे बिच इक ट्रांसफार्मर लग्गे दा ऐ, जेह्ड़ा 2012 च हा। एह् विक्की होर लिखा दे न कि उसी चालू निं कीता गेदा अजें तोड़ी। इʼनेंगी पुच्छो कि चालू कदूं होना ते कदूं तक्कर लोकें गी न्हाड़ा लाभ मिली सकदा ऐ। एह् राह जगह कोई पौंदी ऐ, उत्थै इक ट्रांसफार्मर लग्गे दा ऐ। एह् विक्की सूदन होर लाइव न, सानूं दस्सा दे इत्थूं दा। लओ जी कैमरामैन जी, उंʼदे आह्ले मोबाइल च पढ़ोई ऐ जी, ते मेरे आह्ले च नेईं जे पढ़ोआ। ते एह्दे कन्नै हून अग्गें इक होर मुद्दा आए दा ऐ कि सुरजीत कुमार होर न, एह् आखा दे न कि गुज्जर म्हल्ला अखनूर च पीने दे पानी दी बड़ी दिक्कत ऐ। लोक पठानी होर आखा दे लैपटाप गै लेई आना ना में, ते तुस एह्दे च गै कन्नै दिक्खी दिक्खियै ते एह्दे च दस्सो। एह् बी ठीक ऐ जी, एह् बधिया कम्म जे। एह्दे च कन्नै कन्नै लब्भी बी जाना कि केह्ड़े केह्ड़े लोक जेह्ड़े न ओह् मैसेज करा दे न ते कुʼन कुʼन सानूं लाइव इत्थै दस्सा दा। एह् लेआओ हां जी, न्हाड़े कन्नै चलाने आस्तै। एह् बड़ा बधिया जे, जेह्ड़ा कन्नै कन्नै लब्भी जाग ना, ते एह् ठीक रौह्ना। एह् साढ़े कोल अजें तोड़ी जेह्ड़े कमेंट्स जेह्ड़े लोकें आए न, एह्दे च लोक जी, एह् थोह्ड़ी जेही दिक्कत न्हाड़े च बी आ दी ऐ। एह् दिक्खो, एह् तुस इंचर इसी सैट्ट करो ते में इंचर जेह्ड़े कोई दो सोआल लओ अग्गें दस्सी लैना। एह् सुरजीत कुमार हुंदा आई गेआ कि अखनूर दे गुज्जर म्हल्ले च पीने दे पानी दी बड़ी दिक्कत ऐ। सतपाल होर न, लिखा दे न कि खौड़ दी माइग्रेंट कॉलोनी जेह्ड़ी ऐ, एह्दियां गलियां सारियां टुट्टी दियां न, इʼनें गलियें आह्ली बक्खी बी ध्यान दित्ता जा। सुभाष चंद्र होर लिखा दे न कि डेली वेजर जेह्ड़े न, इʼनेंगी पक्का करने आस्तै एनसी ते बीजेपी ने दौनें अपने मैनिफेस्टो च मुद्दा रक्खे दा। एनसी सरकार इसलै जेह्ड़ी ओह् बनी दी ऐ ते बीजेपी अपोजिशन च ऐ। एह् दोए रलियै इस केह्ड़े मुद्दे पर की निं गल्ल करदे हैन? ते जेह्ड़े पीएचई दे जां पीडीडी दे जिन्ने बी डेली वेजर हैन, उʼनेंगी परमानेंट कीता जा, क्योंकि केईं ते बंदे ओह् बी हैन बिच जेह्ड़े थोह्ड़े चिरा बाद बेचारे रिटायर होई जाने न, ओवर एज होई गेदे न बड़े ज्यादा। ते एह् मुद्दे गी दौनें सरकारें बेहियै, बीजेपी ते एनसी, अपोजिशन ते सरकार गी बेहियै इस मुद्दे गी दिक्खना चाहिदा, क्योंकि उंʼदी बड़ी ज्यादा तादाद ऐ, बड़ी ज्यादा संख्या इंʼदी जम्मू कश्मीर च ऐ। इस बक्खी ध्यान देने दी जरूरत ऐ। ओह्दे बाद च इक यूनिक डिडक्शन, एह् इक आईडी ऐ यूट्यूब दे उप्पर, इʼनें अपना नांऽ निं लिखे दा। एह् लिखा दे न कि एज रिलैक्सेशन दा मुद्दा बड़ा इसलै भखे दा ऐ ते ओह्दे पर सरकार अपना बयान देआ, ध्यान देआ कि जेह्ड़ा कांस्टेबल दी भर्थी होनी जम्मू कश्मीर पुलिस च, ओह्दे आस्तै एह् एज रिलैक्सेशन निं देआ दे। दूई इʼनें नोटिफिकेशन कड्ढी ओड़ी पीएसआई दी, सब इंस्पैक्टर दी ऐ, ओह्दे च बी एज दी रिलैक्सेशन नेईं दित्ती, जबकि एह्दे बारे च पैह्लें आखेआ गेआ कि जेह्ड़ी कांस्टेबल दी भर्थी ऐ, ओह्दे बिच जेह्ड़ा ओह् नेईं देई सकदे अस एज दी, ते लेकिन सब इंस्पैक्टर आह्ली च देगे, इत्थै दौनें च निं दित्ती। ते हून एह् संजय कुमार वशिष्ठ होर न, इंʼदा कमेंट इक आया, पर उʼऐ चक्कर ऐ ना, इत्थै कमेंट आह्ला बड़ा एह् प्राब्लम आ दी ऐ। एह् नेईं होना जी, एह् कंप्यूटर गै लैने पौना, इत्थै कल ओह्दे कोल गै बौह्ने पौना, अज्जै दी ध्याड़ी इʼयां गै कड्ढो तुस। क्योंकि एह् इʼयां थोह्ड़ा जेहा बी मोबाइल, तुसें पता, एंड्राइड मोबाइल न, ते कन्नै कन्नै जिसलै पढ़ना होऐ लाइव करदे ते उंगल लाओ ते ओह् चली जंदा उप्परा दी बक्खी, ओह् दूआ गै लाइव आई गेआ इक होर, ओह्दे च में केह् कुछ दस्सना हा। ते एह् चलदे रौंह्दे न, एह् निक्की निक्की टैक्नीकल चीजां न, क्योंकि जिसलै एह् कम्म करना ते फिर बड़ियें चीजें दा सामना बी करने पौना। बस ओह् लोक सानूं जेह्ड़े न अपने मुद्दे भेजदे रौह्न, जुड़े रौह्न कन्नै, जैदा कोला जैदा लाइक करो ते शेयर बी कन्नै कन्नै करो। लाइव औने दा मेरा मतलब इʼयै कि जिन्ने बी लोक साढ़े कन्नै जुड़ा दे न, ओह् कुसै बी पासै दे होन, ओह् साढ़े प्रोग्राम गी लाइक करन, कमेंट करन ते कन्नै कन्नै शेयर करन। शेयर करने कन्नै केह् होंदा कि आम लोकें तोड़ी साढ़ा प्रोग्राम पुजदा ते साढ़ा बी जेह्ड़ा काफला ओह् बी बधी जंदा। ओह्दे बाद च कुलदीप सिंह होरें इक डिमांड रक्खी दी ऐ, एह्दे पर असें इक अज्ज ओह् खड्डो-खड्ड करियै ओह् बी बनाए दा ऐ, प्रोग्राम बी बनाया इक। ओह् आखा दे शराब माफिया, माइन माफिया, इंʼदी इसलै चढ़ी मची दी ऐ जम्मू च। आम गरीब बंदे जेह्ड़े इंʼदे कोल कम्म करा दे न, ओह् भाएं तुस गल्ल करी लैओ, जेह्ड़े माइनिंग आह्ले कन्नै कम्म करदे न, बजरी बुजरी भरने आह्ले, उʼनेंगी ते बेचारें गी ध्याड़ी स्हाबै दी गै थ्होंदी। ते वाइन शाप आह्ले बी जेह्ड़े उत्थै कम्म करा दे न मलाजम, उʼनें बी मालकें आह्ली बक्खी दा प्रैशर ऐ कि अगर तुसें ओवर चार्जिंग नेईं कीती, तां असें शामीं जिन्ने पीस बिके दे न, उस स्हाबै दी तुंʼदी कमाई कट्टी लैनी। हून ओह् बी फसी गेदे न। ओह् ते बेचारे 10-12 ज्हार तनखाह् जेह्ड़ी थ्होंदी ऐ, ओह्दे पर कम्म करदे न, लेकिन जेह्ड़ी ओवर चार्जिंग होआ दी ऐ, क्वार्टर पिच्छे 10 रपेऽ लेई जंदे, हाफ पिच्छे 15 तो 20 रपेऽ, बोतल पिच्छे 30 तो 40 रपेऽ। हां, इक चीज ऐ, जित्थै कुतै त्रै दकानां किट्ठियां न, इक दकान, दो दकान, जिʼयां गोल मार्केट ऐ, इत्थै अगर इक थोह्ड़े जेह् बद्ध कट्टन लगदा ते बंदा दूई दकाना पर चली जंदा। ते जिस इलाके च होऐ गै इक दकान, ते उत्थै ते खाने बी पेई जंदे, आखदे लैनी ते लै, निं ते अग्गें चल। ते एह् कुलदीप सिंह होरें बी मुद्दा चुक्केआ ऐ। शायद इʼनें साढ़ा खड्डो खड्ड प्रोग्राम दिक्खी लेआ, ओह्दे बाद च गै मुद्दा एह्दे च पाया उʼनें लिखियै कि भाई एह्दे पर बी गल्ल करो कि माइनिंग माफिया आह्ला बी जिʼयां गरीबें दा शोशन करा दा, ते वाइन शापें आह्ले बी जेह्ड़े आम गरीबें गी लुट्टा दे, इक ते बेचारे जेह्ड़े पीने आह्ले न ओह् लटोआ दे। वैसे पीनी निं चाहिदी शराब, अस प्रमोशन निं करा दे शराब दी, अस आखने आं कि नशे कोला जिन्ना तुस दूर रवो गल्ल बक्खरी ऐ, लेकिन सरकार दी पालिसी ऐ, रेवन्यू आवा दा ऐ। बेधड़क मंदरें दा शैह्र दे बिच इसलै वाइन शापें दा शैह्र आखो ते कोई एह्दे च शर्म आह्ली गल्ल कोई निं ऐ। जिस गली तुस जागे ओ गड्डी लेई जागे, टन कित्ते दा बड्डा बोर्ड लखोए दा होना, ते लैन उत्थै बी लग्गी दी होनी, भाएं सवेरे जाओ। एह् ते छड्डो, सवेरे 7 बजे गै लोक बलगा दे होंदे न, कुसलै खुʼल्लै, जेह्ड़ा रातीं दा भाना लग्गे दा ओह् सवेरे तुआरना। बड़ी बुरी हालत ऐ। हां, ठीक ऐ, जिʼयां ड्रग्स दी गल्ल करने आं, चिट्टे चुट्टे दी, ओह्दे पर सरकार दी सख्ती जेह्ड़ी ऐ, ओह् ज्यादा सगों तेज होनी चाहिदी कि लोक ओह्दे कोला दूर होन। ड्रग्स जेह्ड़ा, एह् बड़ा खतरनाक नशा ऐ। शराब ते चलो फिर सरकार आपूं बेचा दी ना, रेवन्यू बी कमा दे न, जगह जगह दकानां खुʼल्ला दियां न, लेकिन ओह्दे च एह् जेह्ड़ा ओवर चार्जिंग आह्ला मसला ऐ, एह्दे च आम लोक लटोआ दे न। मसला एह् ऐ कि कोई बेचारा बोलियै राजी निं ऐ। जेह्ड़ा आखै उत्थै बोला गै, कैमरा लेइयै जाओ, तां कदें बी निं बोलदे, आखदे घर लोकें पता लगी जाना में शराब पीना, लेकिन लैन लग्गी दी होंदी लैने आह्ले दी। ते एह् थोह्ड़ी जेही परेशानी ऐ। एह् कुलदीप सिंह होरें इʼयै जेह्ड़ा मुद्दा चुक्केआ। ते अस चाह्न्ने आं कि तुस अपने मुद्दे जेह्ड़े बी न, सानूं वीडियो, फोटो, साढ़ा उप्पर जेह्ड़ा कैप्शन दित्ते दा असें मोबाइल नंबर दा, कैप्शन दे बिच मोबाइल नंबर ऐ, ओह्दे पर भेजो। कन्नै इक चीज होर में तुंʼदे नै गल्ल सनानी ही कि अखनूर, छंब, मढ़, बिश्नाह, आरएसपुरा ते सांबा, विजयपुर, इस बक्खी दे मुद्दे साढ़े कोल बड़े आए न, बसोली दे बी आए दे न। लेकिन अस कोशिश करा दे आं कि जम्मू नार्थ दे जेह्ड़े विधायक न, श्याम लाल शर्मा, उʼनेंगी सदचै, चंद्र प्रकाश गंगे होरें सदचै, बिलावर तू सतीश शर्मा होरें सदचै, राजीव जसरोटिया होरें जसरोटा तू सदचै। कोशिश करा दे आं, सारें कन्नै टाई अप बी करा दे आं, क्योंकि एह् बी दौड़े दे न, इसलै कम्म शम्म केइयें लग्गे दे न, टैम घट्ट ऐ, कन्नै ब्याहें दा सीजन ऐ, इसलै ज्यादा बिजी होंदे न ते फिर टाइम घट्ट मिलदा। हून जिʼयां कल असें मोहन लाल होरें गी सद्दे दा, इʼयां कोशिश करगे कि दो त्रै बंदे होर सद्दगे, लेकिन साढ़े कोल सब तू ज्यादा, ज्यादा, ज्यादा मुद्दे न, ओह् न उत्थूं दे छंब दे। ते छंब दे ओह् मंत्री साहब न, ज्यादा बिजी रौंह्दे न। असें आखेआ उʼनेंगी सानूं बी टैम देओ, अज्ज तोड़ी थ्होएआ निं। जिस दिन टैम थ्होग ते उंʼदे कन्नै ते डेढ़ घैंटे दा शो करना पौना, क्योंकि दो त्रै पेज मुद्दे न जेह्ड़े उत्थूं दे लोकें दे, डिमांडां ते हैन, बेचारे परेशानियां ते बड़ियां ज्यादा न, होनियां बी हैन, क्योंकि इन्ने सालें दा कम्म गै निं होएआ उत्थै। ते हून नमां बंदा आया ते लोक सोचदे न, क्योंकि जिसलै जम्मू कश्मीर च विधान सभा चुनावें दी घोशणा होई, ओह्दे बाद च गै लोकें गी उम्मीदां जगियां कि सरकार बननी ऐ। जम्मू आह्ले सोचा दे बीजेपी दी बनी जानी ऐ, श्रीनगर आह्ले सोचा दे कि इत्थै अपनी सरकार बनी जानी ऐ। खैर, एनसी दी बनी गेई, कांग्रेस दी सपोर्ट होई गेई, ते बाकी इंडिपेंडेंट बी आई गे, ते बीजेपी आह्ले इसलै विपक्ष च मजबूत न। 28 बंदे बैठे दे न, टेबल खड़कांदे न शैल। कोई ऐसी उʼऐ लेई गल्ल, मुद्दा नेईं मन्नै ते सरकार दे कन्न खोलने आस्तै ते है गै। ते अस चाह्न्ने आं कि लोकें दे मुद्दे जेह्ड़े न, असेंबली च पौन। जिʼयां कल मोहन लाल होरें इक बड़ी अच्छी गल्ल आखी, उʼनें आखेआ कि अगर मुद्दे गै निं अस चुकगे असेंबली च जाइयै अपने इलाके दे लोकें दे, ते दूई बारी वोट लैन किʼयां जाना? गल्ल बिल्कुल स्हेई ऐ। एह्दी त्यारी सारें करनी ऐ, लेकिन अस कोशिश करगे, जिन्ने बी तुंʼदे प्रतिनिधि न, जेह्ड़े जेह्ड़े मुद्दे साढ़े कोल आए दे न, अस अपने स्टूडियो च इʼनेंगी सदगे। जेह्ड़े एमएलए न जां जेह्ड़े इंडिपेंडेंट जित्ते दे न, ओह् न, जिʼयां बनी आह्ले हे, सद्दे हे इंडिपेंडेंट, उʼनें बी अच्छे जवाब दित्ते हे। ते कोशिश करगे कि साढ़े स्टूडियो च आन, साढ़े जेह्ड़े सोआल न, उंʼदे जवाब देन, ते तुंʼदे मुद्दे जेह्ड़े जिन्ने कोला जैदा, मते कोला मते हल कराने दी कोशिश करगे। साढ़ी इक बारी फ्ही तुंʼदे अग्गें अपील कि प्रोग्राम गी, पूरा वीडियो जेह्ड़ा तुसें मेरा लाइव दिक्खेआ, इसी तुस लाइक करो, शेयर करो, और जैदा कोला जैदा शेयर करो, ताकि लोकें तगर पुज्जै ते लोक सानूं अपने मुद्दे भेजन। तुंʼदा मता मता धन्नवाद।